Malɛ mi gɔaa lɔ kɛ yɛn diaal, nɛr kɛ malɛ kɛ cäŋ 29 kɛ pay 8 kɛ ruɔ̱n 2026. Ɛn dämandun Panom Top kä Australia, ɛ jiök welcome kɛ Bible lesson dan kɛ kui̱ cäŋ walɛ. Kɛ gua̱a̱th mi ce̱tkɛ pay ɛmɛ kiɛ wä kɛ pay da̱r wä tɛ ti, banɛ focus dan banɛ jɛ riet kä topic kɛl mi ciɛ bumɛ mɛ do̱ go̱o̱r jɛ ɛn ɣöö bi kɔn jakä thia̱k. Kɛ run ti ŋuan, thousands of years, kɛ tekɛ ŋaknɔm kiɛ argument mi di̱i̱t kɛ kui̱ kɛ ɣöö ɛ cäŋ in mith la cäŋ lɔ̱ŋ ɛmɔ. Nɛmɛ tiɛ kam Christian ni kɛnɛ Christian ni mi guic wi̱c muɔ̱ɔ̱ndan today. Riw nath ŋuan lɛ kɛnɛ pal kɛ Sunday. Alo, jɛn cäŋ lɛ kɛnɛ pal kɛ jɛ. But tëëkɛ buɔ̱n mi cuɔp kɛ million ni ti la Christian ni ci ma ji̱ Jews ti la pal kɛ Saturday kiɛ barɔw ni̱ni kɛ ni̱n juɔkä. Nɛy dɛ tɔ̱ kɛ Christian ni bɔ. Do̱ cɛ kulɛ tekɛ ŋaknɔm mi di̱i̱t kam ni nath ɣöö ɛ cäŋ in mith la cäŋ lɔ̱ŋ ɛmɔ. Kä kɔn ti diaal thɛm kɔn kɛ Bible kiɛ dan ɣöö ɛŋu ci ruac Kuɔth a lat ɔ. Ɛ cɛn thiec ni ji̱ ɛn ɣöö i̱ ji̱n i̱ pɛl cäŋ la pal kɛ ji̱, ba thiec ni ji̱ ɣöö ber kɛ kɛɛl. Canɛ ŋi̱i̱c dan ɛmɛ canɛ yɛ guic kɛ kɛn juɔ̱ŋni tin wä kɔn thi̱n ti kɛn Bible lɛ bɛ thiec rɔɔd ɣöö ɛŋu mi lät Kuoth ɛmɔ rɛy riɛn ikɛ. Ɛŋu cɛ lar ɔ kɛ kui̱ cäŋ lɔ̱ŋä? Jɛn ɛ barɔw ni̱ni kiɛ ɛ Sunday? Cu rɔɔd moc kɛ kui̱ yiɛt, but go̱o̱r ni jɛ ɣöö biɛ guɔ̱ɔ̱r. So nɛmɛ ɛ jɛn go̱o̱r ɛmɔ bɛ la̱t kɔn ŋi̱i̱cdan ca tha̱a̱ny ɣöö cäŋ kua̱r kiɛ Lord's Day. Cäŋ kua̱r kiɛ cäŋ Kuɔth. Wa ca poth kä ca lɛɛc gölä. Alo reason in ŋuɔ̱n kɛ title ɛmɛ cual kɛ jɛ Lord's Day, ɣöö tiɛɛkɛ ŋaknɔm mi di̱i̱t kɛ kui̱dɛ. Banɛ jɛ guic tämɛ. So mi ti kɛ Bible dee thiec ni ji̱ ɣöö ber kɛ kɛɛl. Ciök in banɛ kuɛn kɛ scripture reading dan for today, banɛ jek tëë kä Isaiah. Banɛ kuɛn kä Isaiah ciök kä 58. Isaiah ciök 58. Bi kɔn kuëndan bi kɔn kulɛ tuɔk kä bɛ̈th 13 a wä kä 14. So jɛn ɛn min ca lath thi̱n ca wä kä mi ci ciöödu tit kä to̱l cäŋ lɔ̱ŋä. Kä ci bi la̱t ni min nhɔki kɛ cäŋ lɔ̱ŋädä. A bi cɔl ni jɛ i̱ cäŋ mi gɔaa a bi cäŋ lɔ̱ŋä Kuɔth Nhial luɔth. Mi wi̱i̱ jɛ ɔ luɔth ɛ ci bi wä kɛ duɔɔpdu kä ci bi go̱r ni min nhɔki. Wa bi lat kiɛ bi lat ni riet ti jiɛk. Kä bi jek ni tɛ̈th lɔaac kä Kuɔth Nhial. Ɛn bä ji̱ jakä te ni nhial wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kä bä ji̱ jakä cam ni mi̱eth muɔ̱ɔ̱n guur ni Jacob, ruac ni ɛn Kuɔth Nhial. So nɛmɔ jɛ ruac in ca lat kɔn kä scripture reading dan. Banɛ luny jɔk thi̱n tämɛ, but go̱o̱ri jɛ ɛn wä banɛ wä kä ciök mi dɔ̱diɛn. Ciök ɛmɔ tëë kä bo̱ŋ ni Nyuuth, banɛ wä kuɛn thi̱n. Ɛ jɛn ciök in tit kɔn kɛ wi̱c tëë kä Nyuuth ciök kä 1 kä bɛ̈th 10. Ɛ Jɔ̱ɔ̱n ɛnɛ jɛn ɛn ta̱a̱ rɛy yiëëkä kɛ cäŋ kua̱r ni Kuoth. Kä cua jɔw mi di̱i̱t mi ce̱tkɛ jɔw ka̱ŋä liŋ jɔɔdɛ. Ɛ Jɔ̱ɔ̱n i̱ ɛn mëë cä rɔɔdɛ jek rɛy yiëëkä, cua rɔɔdɛ jek ta̱a̱ rɛy yiëëkä kɛ cäŋ kua̱r ni Kuoth kiɛ kɛ Lord's Day. Jɛn ɛ kɛ cua jɔw cua kulɛ liŋ jɔɔdɛ. Riet ɛ ciɛk ciɛk ɛmɔ mɛ ca gɔ̱r i̱ cäŋ kua̱r ni Kuoth ɔ. Cäŋ mi di̱i̱t cäŋ nööŋ kɛ thousands of years. Ti lat kɛ jɛ ɣöö cäŋ kua̱r ni Kuoth lot ni ŋu. Dee ciɛ ɣöö Jɔ̱ɔ̱n mëë ka̱m jɛ bok ni Nyuuth. Jɛn ɛ cäŋ in cɔal kɛ Sunday. Min kualɛ cɔl ɛ Lord's Day kɛ wa jɛn cäŋ ɛ ci Kuäär ni Yecu rɔ jiɛc li̱th kɛ jɛ. Ɛ jɛn cäŋ ɛ ka̱m kɛ Jɔ̱ɔ̱n Nyuuth kɛ jɛ. Kiɛ luɔt kɛ ni Saturday. Gua̱a̱th in ci Yecu cɛ lat ɣöö gat ran ni yɛ Kuäär ɛmɛn i̱ cäŋ lɔ̱ŋä bä. Alo mi cäŋ kua̱r da̱a̱ cäŋ in diɛn da̱a̱ Saturday. Duŋdu dee buɔ̱n da̱ŋ rɛw ti ji̱ Sabbath bä kɛnɛ ji̱ Sunday dee kɛ disappoint ɣöö ɛ cäŋ kua̱r i̱ lat Jɔ̱ɔ̱n wanɛ mɛ cä lat ni Saturday. Kä cä lat ni Sunday kiɛ ɛn i̱ cäŋ rɛy juɔkä. Jɛ lat ni cäŋ mi ca record kä Old Testament, bi jek ca lat kɛ gua̱th ti bal kɛ 30 ti te wi̱c. Ti la wa i̱ cäŋ Kuɔth Nhial ɛn di̱t ni jɛn cɛ thia̱k kä thia̱k kɛ ben. Ɛn cäŋ Kuɔth kiɛ cäŋ kua̱r ni Kuɔth, ɛ gua̱a̱th in bi Kuoth bɛ döör bɛ luk kɛ kɛ. Ala buŋ ni Nyuuth, ɛ buŋ mi ca lat te rɛydɛ kɛ di̱i̱li, te rɛydɛ kaŋni, kɛ rik da̱ŋ bärɔw tin jɔak. Bok ɛmɛ lat ni ta̱a̱n bi Kuoth Nhial bɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n bɛ luk kɛ jɛ. Ci Jɔ̱ɔ̱n mëë ka̱m jɛ Nyuuth ɛmɛ cɛ rɔ jek tëë rɛy ca̱ŋ ɛmɔ, gua̱a̱th in luk Kuoth wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛ jɛ, mɛn luk ɛ döör. Cɛ rɔ jek rɛy ca̱ŋ kua̱r ni Kuoth, nɛmɛ bä la cɔal kɛ cäŋ kua̱r ni Yecu Kritho. So cäŋ ɛmɛ cä lot ni Saturday kiɛ Sunday, mi lat kɛ kä Nyuuth ciök 1 kä bɛ̈th 10. Luɔt kɛ ni ŋu? Luɔt kɛ ni cäŋ ɛn bi Kuäär ni Kuoth bɛ döör bɛ kɛ luk kɛ jɛ. Do̱do̱ tëëkɛ ni̱n kɔ̱kiɛn dee la cɔal kɛ cäŋ kua̱r kiɛ cäŋ Kuɔth. So ŋi̱i̱cdan walɛ ca tha̱a̱ny ni cäŋ kua̱r ca puɔth kä ca lɛɛc gölä. So banɛ yɛ kulɛ wä jek ɣöö ŋu mi luɔt ni mɔ jɛ. Täämɛ kuanɛ wä kɛ ŋi̱i̱cdan. Ŋi̱i̱cdan ca kɔn la rɛy wanɛ mɛ kɛ the actual lesson, In ca ŋun. So jɛn min ca lat kɛ lesson. Introduction dɛ wa Bible cɛ kɔn lat cäŋ kua̱r kiɛ cäŋ Kuɔth. Okay. Wa Bible cɛ kɔn lat cäŋ kua̱r kiɛ cäŋ Kuɔth. Rɛy ŋi̱i̱cdan te kɔn kɛ thiecni ti cuɔp kɛ bädäk. Thiecni bädäk ti tɔ banɛ min ca rialikä kɛ kui̱ cäŋ walɛ banɛ jɛ gui̱c thi̱n. So te cu thiec ɣöö kɛnɛ Bible wiɛ ku kuɔɔr, ɛn täämɛ go̱o̱rɛ jɛ ɛn ɣöö banɛ thiecdan nhiam banɛ jɛ min kuɛn mɛ. Thiecdan nhiam ca rɔ jɛ mɛ ca lat. Okay. Ca wee kä thiec nhiamdiɛn, ca wee ŋu ci Yecu Kritho ɛ lat kɛ kui̱ cäŋ lɔ̱ŋä mɔ? Ŋu ci Yecu ɛ lat kɛ kui̱ cäŋ lɔ̱ŋä? Ala cäŋ lɔ̱ŋä mi lat kɛ, lat ni Sabbath. Ca wee Sabbath, ŋu cɛ lat kɛ kui̱dɛ mɔ? Kä Mak ciök 2, kä bɛth 27. Mak ciök 2, bɛth 27. Nɛmɛ tuɔɔkɛ mëë ci Yecu kɛnɛ ji̱ kɔaarɛ cikɛ wä ja̱l rɛy ka̱a̱kni, cua kɛ kulɛ gɔny ɛ ji̱ Jews tëë kɔn ku ɛ wa ɛ töl kɛn cäŋ lɔ̱ŋä. Jɛn ɛn min ca lat thi̱n. Kä bɛth 27 ca wee, cuɛ kɛ jiök i̱, ca cäŋ lɔ̱ŋä lat kɛ kui̱ ran, ɛ ciɛ ran ca lat ɔ kɛ kui̱ cäŋ lɔ̱ŋä. Okay, thiecdan wa ŋu ci Yecu ɛ lat ɔ kɛ kui̱ cäŋ lɔ̱ŋä? Ɛ jɛn cäŋ lɔ̱ŋä lat kɛ jɛ kɛ kui̱ ran, ciɛ ran ca lat kɛ kui̱ cäŋ lɔ̱ŋä mɔ. Kɔn kamɛ context ɛ bä kɔn kulɛ ka̱m ɣöö ŋu mi luɔt statement ɛ jɛ, statement ɛ mɔ jɛ. Alo ji̱ Jews wanɛ mɛ gɔny kɛn Yecu, kɛn i̱ ji̱ kɔaarɛ ci kɛn wä bɛl dee töl kɛ cäŋ lɔ̱ŋä, ko̱o̱m wä kɛn gɔɔ muɔny, lot ni ɣöö kɔ̱ɔ̱m kɛn ɛ bɛl. Alright. So kɛ yunit diɛn kɛ wa ŋeri kɛn mɛ yut kɛn bɛl, wa mɛn muɔny kɛn kɛ wa kɔ̱ɔ̱m kɛn ɛ bɛl, kä ji̱ Jews nɔmɔ cual jɛ i̱ töl cäŋ lɔ̱ŋä. Ca kulɛ jiök, no, ram mi cäŋ lɔ̱ŋä cɛ benɛ, tëk ran ɛ more important than cäŋ lɔ̱ŋä. Mi lot ni ɣöö mi ran tëë luäk mi go̱o̱r rɛy cäŋ lɔ̱ŋä, ram mi ro̱ŋ ɛ ɣöö ba yi̱k luäk. Jɛn kuɛ lat ɣöö ca cäŋ lɔ̱ŋä ca lat kɛ kui̱ ran. Ca lät ni raan kɛ kui̱ cäŋ lɔ̱ŋä. Lɔ ni ɣöö raan muɔ̱n kɛ cäŋ lɔ̱ŋä ku ben ni̱i̱ni kiɛ tin go̱o̱r raan kɛ bɛ kɛ mi̱i̱t, bɛ kɛ rialikä. Ciɛ jɛn ɔ. But mi ci kɔn ku ben kä jɛn statement ɛmɛ kiɛ bɛth ɛmɛ. Guicɛ bɛ ka̱n wee cäŋ lɔ̱ŋä ca lat kɛ kui̱ ji̱ Jews kiɛ ca lat kɛ kui̱ ji̱ Israel, ca wee ca lat kɛ kui̱ man kiɛ human being. Mi lot ni ɣöö mi ji̱ raan mi ji̱n human being, cäŋ lɔ̱ŋä wa lat jɛ kɛ kui̱ ŋa? Lat jɛ kɛ kui̱du. Ca lat kɛ kui̱ ji̱ Jews kärɔ̱, kä ca lat kɛ kui̱ ji̱ Israel kärɔ̱, lat jɛ kɛ kui̱ nath diaal. Ɛ jɛn ci Yecu lat nɛmɔ. Canɛ wä kä thiecdan rɛwdɛ. Thiec rɛwdɛ. Jɛn ɛn min ca lat thi̱n. Thiec rɛwdɛ wa, ku cäŋ in bärɔwdiɛn rɛy juɔkä la tekɛ dääk i̱di kɛ ni̱n bäkɛl tin kɔ̱ŋ? Alright. So mi ti kɛ dictionary mi gɔaa, kä ciɛ go̱r ɣöö bi cäŋ in bärɔw rɛy juɔkä bi a ŋa̱c, dee jiök Saturday is the seventh day of the week, ɛ wa jɛn cäŋ in bärɔwdiɛn kä juɔk. Right? So biɛ jek ni mɔ rɛy dictionary. Ca kulɛ wee ɛn cäŋ ɛn bärɔwdiɛn ala cäŋ lɔ̱ŋä rɛy juɔkä. Kuɔlɛ tekɛ dääk mi tëëdi kɛ ni̱n bäkɛl tin kɔ̱kiɛn. Kä Tuk Cäkä Ɣɔaa ciökä 2. Tuk Cäkä Ɣɔaa ciökä 2 kä bɛth rɛwdiɛn. Tuk Cäkä Ɣɔaa ciökä 2 kä bɛth 2. Jɛn ɛn min ca lat thi̱n. Tuk ciökä 2 kä bɛth 2, a cu Kuoth Nhial la̱tdɛ. La̱tdɛ in la̱tdɛ cu thuk kɛ bäkɛl ni̱ni. Kä cuɛ cu lɔ̱ŋ kɛ bärɔw ni̱ni kɛ lät kɛ diaal tëë cɛ la̱t. Alo cäŋ in bärɔwdiɛn. Thiecdan kɛ ɣöö jɛn i̱ bärɔw ni̱ni rɛy juɔkä tëëkɛ dääk mi tëëdi kɛ ni̱n bäkɛl tin kɔ̱kiɛn. Jɛn ɛn dääkdiɛn cɛ cu jɔɔc kä ta̱a̱ i̱ ca Kuoth ca gɔw kɛ jɛ. Ci Kuoth cɛ lät kɛ cäŋ in jöl la Sunday. Cɛ lät kɛ cäŋ in rɛwdɛ la Monday. Cäŋ in diɔ̱ɔ̱kdiɛn ala Tuesday. Cäŋ in ŋuandiɛn ala Wednesday. Cäŋ in dhiecdiɛn ala Thursday. Cäŋ in bäkɛliɛn ala Friday. And then cäŋ in bärɔwdiɛn wa ŋu cɛ la̱t kɛ jɛ mɔ? A wa̱a̱ diɛ ci Kuoth lät kɛ diaal a rɛy ni̱n da̱ŋ bäkɛl a tiɛ. Mëë ci bärɔw ni̱ni ben a wa̱a̱ cuɔ lɔ̱ŋ kɛ jɛ. Kä lät kɛ diaal tëë kɔn tëë ci Kuoth kɛ la̱t. Alo ta̱a̱n ca cäŋ in bärɔwdiɛn ca jakä wu bɛ tekɛ dääk kɛ ni̱n da̱ŋ bäkɛl in kɔ̱kiɛn. Ɣöö jɛn cäŋ in thilɛ mi ci Kuoth cɛ duɔl la̱t kɛ jɛ. But tëë kɛl kä rɔ mi cɛ la̱t kɛ jɛn cäŋ ɛmɔ. Ba cɛ lɔ̱ŋ. Ci Kuoth cɛ lɔ̱ŋ. Kä lua̱ŋdɛ kɛ cäŋ ɛmɔ ci ma wä bɛ lätdɛ. Kɛ cäŋ ɛmɔ cɛ jakä wu ba special, bɛ jakä wu bɛ tekɛ dääk. Jɛn ɛ mɛn luɔt duɔ̱ɔ̱r mi luɔt kɛ i̱ ca lɛy go̱lä kɛ jɛ. Ca rɛy täämɛ ti kɛ Kuoth ni da̱ŋ bärɔw. Ci Kuoth ni bäkɛl ci kueŋ kui̱ kɛl. Ci Kuoth kɛl ci wä jakä cuŋ gua̱a̱rɛ kä rɔ. Min ci la̱t kɛ Kuoth kɛl mɛ wä ciɛ lɛy go̱lä. Nɛmɛ jɛn i̱ ci tuɔɔk kä cäŋ in bärɔw kä ni̱n juɔkä. Min kualɛ cɔl i̱ Saturday kɛ kuëndan. Kiɛ a cualɛ thok Nuääri bäkɛl lɛni ku rɛy juɔkä. Lɛ na lät kɛ ni̱n dhiec ti la tuɔɔk a la diɛn kɛ Monday. But the point ni kuenädiɛn bärɔw ni̱ni wa ca lɛy go̱lä kɛ ni̱n da̱ŋ bäkɛl kɔ̱kiɛn ku kɛn Kuoth kɛn a lät kɛ jɛ. Canɛ wä nhiam kɛ thiecdan ɛnɔ. Thiecdan dɔ̱diɛn ca wee nɛ. Ca wee ci Kuoth bärɔw ni̱ni jakä rɛl rɔɔdɛ i̱di. All right. Bärɔw ni̱ni cɛ jakä wu bärɔw rɛl di. Kä Tuk Cäkä Ɣɔaa ciökä 2 kä bɛ̈th 3. Tuk Cäkä Ɣɔaa ciökä 2 kä bɛ̈th 3. Kä wa inɔ cu Kuoth bärɔw ni̱ni poth kä cuɛ lɛy. Ku ɛn cäŋ ɛmɔ cu Kuoth lɔ̱ŋ kä lät kɛ diaal tëë cɛ la̱t. Ɛn tin ci tuɔɔk wanɛ mɛ kɛ bärɔw ni̱ni. Ca wee ci Kuoth cɛ bärɔw ni̱ni cɛ lɛl di. A wa cuɛ poth. All right, cɛ bless. Kä cɛ lɛy, cɛ sanctified. Mi luni wä cɛ kueŋ go̱lä. Ku ɛn cäŋ ɛmɔ wa ci Kuoth Nhial cɛ lɔ̱ŋ kä lät kɛ diaal. Kuoth kä rɔaadɛ ɛ ji̱ ram in tekɛ lua̱ŋ. Kɛ dee a duɔ̱ɔ̱r dee a poth. Dee a poth a dee a kueŋ rɛy kɛ duɔ̱ɔ̱r. Mɛ cɛ poth ɔ bɛ cuɔ̱ŋ a la mi rɛl rɔɔdɛ. Mi la unique mi cuŋ go̱lä. So ci Kuoth cɛ bärɔw ni̱ni cɛ poth. Cɛ lɛy. Ku cɛ lɔ̱ŋ kä lät kɛ diaal. Nɔmɔ kɛnɛ lɛli kɛnɛ la̱t kɛ kui̱ ni̱n da̱ŋ bäkɛl in kɔ̱kiɛn. Nɛmɛ jakä bärɔw ni̱ni kä wu ba special rɛy ni̱n tin kɔ̱kiɛn. Jɛn i̱ ci Kuoth a lät kä bärɔw ni̱ni nɔmɔ. Canɛ wä nhiam. Thiecdan dɔ̱diɛn. Jɛn ɛn min ca lat thi̱n. Thiec a ŋuandiɛn ca wee luɔt ŋukä ci Kuoth cɛ bärɔw ni̱ni wa cɛ lɛy go̱lä kɛ jɛ mɔ. Ɛ luɔt ŋukä ci Kuoth cɛ bärɔw ni̱ni cɛ lɛy go̱lä kɛ jɛ mɔ. Ci kɔn luɔcdɛ ci kɔn jiɛk already. Wa lɛy jɛ go̱lä go̱o̱di wa cɛ lɔ̱ŋ kɛ jɛ. Cɛ lɛy go̱lä kɛ kui̱ ji̱ Jews, cɛ lɛy go̱lä kɛ kui̱ ji̱ Israel, lɛy jɛ go̱lä kɛ kui̱dɛ. A wee jɛn cäŋ i̱ cɛ lɔ̱ŋ kɛ jɛ. All right. So luɔcdɛ nɛ mɔ very simple answer. Canɛ continue. Thiecdan dɔ̱diɛn kiɛ comment ni ca ka̱m kɔn wanɛ mɛ. A wa guicɛ bɛ a wa ley ɛmɛ tuɔɔk rɔ mëë cakɔ. A lo̱c cɛ rɔ tuɔɔk kɛ wee ci ji̱ Israel cikɛ bɛ tëk. Ba tuɔɔk rɔɔdɛ mëë cakɔ. Ciɛ jɛn a. Kuan wä thiecdiɛn ca wee tiɛ kɛ ram mi dee lat Kuɔth ɛ gɛr. So mëë ci Kuoth lat ni cɛ kɛ wa wee cɛ bärɔw ni̱ni cɛ poth kä cɛ lɛy go̱lä. Lat Kuɔth ɛmɔ wa tiɛ kɛ ram mi dee jɛ luäŋ kɛ gɛr. Kä Ŋi̱i̱c ciökä 3 kä bɛ̈th 14, Ŋi̱i̱c cio̱k 3, bɛth 14. Ci Solomon cɛ kɔn gɔaa nɛmɛ kɛ kui̱ lätni Kuɔth. Ŋi̱i̱c cio̱k 3, kɛ bɛth in 14diɛn. Ɛ jɛn inɛ, jɛn in kä ŋa̱c ɛ jɛ ɛn ɣöö mi ci Kuoth ɛ lat, bɛ te thi̱n ɛmɛn cäŋ kɛl. Warɛ i̱ lätni Kuɔth mi cɛ lat ɛ wa bɛ te thi̱n ɛmɛn cäŋ kɛl. Thil mi ba mat thi̱n, kä thil mi ba woc thi̱n, lät Kuoth nɔmɔ kɛ ɣöö ba jɛ luɔth ɛ naath. So warɛ i̱ lätni Kuɔth mi ci Kuoth cɛ duɔ̱ɔ̱r cɛ lat ɛ, a wa jɛn cɛ rɔɔdɛ bi gɛr kiɛ cɛ rɔɔdɛ bi wany, right? Wa min ci Kuoth ɛ lat, ɛ Kuoth lät ɛmɔ, bɛ te thi̱n ɛmɛn cäŋ kɛl. Thilɛ mi mat kɛ thi̱n kä thilɛ mi ba woc thi̱n. Lät Kuoth nɔmɔ jɛ ko̱di, ba kulɛ luɔth. So mɛn i̱ Kuoth bä, cɛ cäŋ lɔŋä, cɛ rialikä, cɛ lat, cɛ lɛy go̱lä, kä cɛ puth. A thilɛ mi dee raan in gɛɛth thi̱n, ci raan dee woc. Ɛmɛn no̱o̱ŋ ŋaknɔm, kɛ kɛn run ti bath dɔɔr ti ci wä. Ɛ ɣöö ci naath ci kɛn ɣɔn ɣöö bikɛ min ci Kuoth ɛ lat mi kɛn ɛ kɛɛr. Ciɛ nɛmɛ ciɛ mi tɛ̈ɛ̈kɛ ni jɛ. Ɛ mi jɔc mi la open. Ŋa̱ jɛ ci ruacni kɔn kui̱ Sunday, but mi ci wä thiec ɛn a ɣöö i̱ Sunday i̱ ŋa̱ mi kämɛ naath mi jak jɛ ku ba tit. Bi jek ɣöö nɛy tin jakä naath kä tiɛt kɛ Sunday, ku kɛn lat openly, lat kɛnɛ jɔc ɣöö cäŋ ɛmɛ jiäknɛ kɛ authority da, jiäknɛ kɛ luaŋda ɣöö ba tit. Okay? Lakin ya jiök ɣöö go̱r Bible ni kä Tuk Cäkä Ɣɔaa wä ni kä Nyuuth. Go̱r ni gua̱a̱th kɛl mi laar jɛ ɛn ɣöö dee lɔ̱ŋ kɛ Sunday. Then mi kɛn jiök ni ɣöö thilɛ gua̱a̱th. Gua̱a̱th in ca jiök di lɔ̱ŋ kɛ jɛ wa Saturday kiɛ Sabbath. Luɔt kä min ku lɔ̱ŋ kɛ jɛ kɛ Sunday ɣöö di. Ɛmɔ biɛ kua̱r thiec mi bi loc jɛ ji̱n. Canɛ wä nhiam, thiec danɛ nɔ diɛn. Thiec danɛ nɔ wanɛ. Wa ca cäŋ lɔ̱ŋä tit aŋot kɛn Kuoth lueel da̱ŋ 10 ni lat wi̱i̱ Päm Sinai. Kä Wuɔ̱th cio̱kä 16. Bɛth 25, ɔ 26. Kɛnɛ bɛth 28. Jɛn ɛn min ca lat, Wuɔ̱th cio̱kä 16, bɛth 25, ɔ 26, kɛnɛ bɛth 28. Canɛ min liɛmɛ, kɔn ci ni kuɛn yet, but let me just tell you this, min lat i̱ ben, nɛy ti ŋuan, kɛl kä argument ni kiɛn lɛ kɛn a lat i̱ kɛn i̱ cäŋ lɔ̱ŋä ci kɔn dee tit ku jɛn ɛ part of the old covenant. Tiɛ kä marɔc jɛ wal. Okay. Bikɛ thiee kä marɔc jɛ wal ɛŋu lurɛ mɔ? Ɛ marɔc jɛ wal, jɛn marɔc jɛ lat Kuoth ɛ päm Sinai. Mi luni wä tiee diaal i̱ ci Kuoth kɛ lat päm Sinai ɛ, mëë ci Kuäär ni Yecu ben, kä cɛ kɔn nuɔ̱ŋ kä marɔc jɛ thia̱k. Thilɛ mi go̱o̱r kɔn thi̱n. Ku lat kɛ marɔc jɛ wal. But ku thiecda la ɣöö ɛn cäŋ lɔ̱ŋä mëë tuɔɔk kɛ tiɛtdɛ kiɛ mëë ŋun Kuoth ɛ käm Kuoth ɛ naath. Lat jɛ kɛ ɣöö ci na cop päm Sinai, ba bɛ jek ŋut tëë ci Kuoth ɛ bɛ ŋun päm Sinai. Kiɛ tëë thi̱n wän kɛn päm Sinai kɛn ni ben. Jɛn thiecdanä. Kuanɛ yɛ mɛn kuɛn bɛ Wuth ciökä 16. Wuth ciökä 16, bɛth 25, wa cu Muthɛ wee a diɛt ruac mɛ kui̱ manä kɛ jɛn i̱ camä jɛ ɛn walɛ manä. Ku cäŋ ɛmɛ ɛ cäŋ lɔ̱ŋä kɛ kui̱ Kuɔth Nhial. Cia jɛ bä jek rɛy dɔaar ɛn walɛ. Bia jɛ la kuanyä rɛy ni̱n da̱ŋ bäkɛl kɛ bärɔw ni̱ni min kula cäŋ lɔ̱ŋä. Bɛ thil mi bia jek. Lɔ̱ŋä. Kä kɛ bäkɛl ni̱ni bɛ yɛ ka̱m mi̱eth ni̱ni da̱ŋ rɛw a ramɛ kä yɛ. A tekɛ gua̱a̱dɛ min te thi̱n, a raan ci wä raar kɛ bärɔw ni̱ni. So ɛŋu ci kɔn nɛn wanɛ mɛ? Min ca latdä ɛ cɔc wanɛ mɛ. Muthɛ lät ɛ ji̱ Ithɛrɛl cä kɛ jiök yɛn ɛ tëëkɛ duɔ̱ɔ̱m bia cäŋ lɔ̱ŋ ŋa̱c kɛ jɛ. So na la lat i̱ cäŋ lɔ̱ŋ ɛ mëë cakɔ bänä kɛ ta̱a̱ Muthɛ kä dee kɔn kulɛ ŋa̱c dee mi kɛn ɛ bath kiɛ cɛ bath. Wow, ci kɔn ɛ bɛ ŋa̱c wanɛ mɛ ca cäŋ lɔ̱ŋ ca nyuɔ̱th kɛ nyuɔ̱th mi cɔalɛ manna. Mëë te ji̱ Ithɛrɛl rɛy dɔaar ci Kuoth kɛ moc kɛ mi̱eth mi la pɛn. Mi̱eth ɛmɔ cɔl kɛnɛ i̱ lɛ ŋu kiɛ manna. Ca jiök bi yɛn a kuany ni̱n da̱ŋ bäkɛl. Mi cop kä cäŋ ɛn bäkɛl yɛn ɛ la Friday, bi yɛn mi̱eth ni̱n da̱ŋ rɛw bi yɛn a kuany. Mi cäŋ lɔ̱ŋ i̱ ben ɛ thilɛ mi bi pɛn. So thilɛ mi bi a kuany. Ci Kuoth cɛ cäŋ lɔ̱ŋ cɛ cu jakä special again wanɛ mɛ, cɛ lɛ go̱lä kä ni̱n bäkɛl ti la̱t kɛ lät tin kɔ̱kiɛn thi̱n. But bärɔw ni̱ni jɛn thilɛ mi bi a jek. Mi ɛ naath i̱ cieŋ kɛn cäŋ lɔ̱ŋ cɛ kɛ ni̱n in kɔ̱kiɛn. Cuɛ ɣɔr rɛy dɔaar kɛn kɛn ɛ jek. Ci Muthɛ gaak cɛ jiök ŋu mi lät yɛn ni mi cɛ jɛɛn ɛmɛ? Yɛn bi yɛn a kuanyɛ mi ci cäŋ lɔ̱ŋä cɛ ben ɛ thilɛ mi bia lat mi bia jek rɛy dɔaar. Okay. Cu Kuoth cɛ kam cäŋ lɔ̱ŋä ni ram bäkɛl bi ram mi miɛth ba jek ɛ thi̱n bärɔwdiɛn ɛ. Bäkɛl kɛ cäŋ bäkɛl in ba kam mi̱eth ni̱n da̱ŋ rɛw, mi̱eth cäŋ a la Saturday. Kɛnɛ mi̱eth Sunday, I mean Saturday, ba kam mi̱ethdɛ. Ba kam mi̱eth ɛn cam yɛn ɛ runwaŋ ɛn mi̱eth cam yɛn ɛ kɛ thiaŋ. So in that case min lat kɛ kɔn wanɛ mɛ, lat kɛ ni ɣöö di, lat kɛ ni ɣöö ɛn cäŋ lɔ̱ŋä ca bɛ nyuɔ̱th ji̱ Israel kɛnɛ mɛ lat jɛ nɛy lat jɛ mɛ kɛn kɛ ni cop päm Sinai. Ciökä 16 nɛ bi lueek da̱ŋ wäl bi kulɔ jek lat kɛ ciökä 20. So ɛn cäŋ lɔ̱ŋä ci a part of marɔc jɛ wal. Mi tëëkɛ duɔ̱ɔ̱r mi ci bath kä marɔc jɛ wal, ci cäŋ lɔ̱ŋä cɛ te rɛydɛ. Mi ji̱ ram mi ŋäth ɣöö i̱ ci Kuoth i̱ cɛ lueekɛ cɛ kɛ yath kä mëë ci marɔc jɛ wal i̱ cɛ jiɛɛn, nyoth ni ɣöö thilɛ cäŋ lɔ̱ŋä mi ci bath kɛ kɛ kɛɛl mi tëë gua̱a̱th mi dɔ̱diɛn mi go̱o̱ri. Cɛ bia cäŋ lɔ̱ŋä ba mi dɔ̱diɛn go̱lä. Now canɛ wä kä thiecdan dɔ̱diɛn. Thiec dɔ̱diɛn ca kɔn la ruac ɛmɛ. Ca wee ɛŋu din mith ci Kuoth ɛŋu nɔ kɛ kui̱ ti̱i̱t ɛ cäŋ lɔ̱ŋä? All right, ca cäŋ ikɔn cäŋ lɔ̱ŋä ikɔn ku ŋa̱c in tɛmɛ, but tëë ruac mi ci Kuoth ɛ lat kɛ ta̱a̱ dɔ̱ŋ dee cäŋ lɔ̱ŋä ti̱i̱t kɛ jɛ. Banɛ wä jek Wuth ciökä 20, bɛth 8 wä kɛ 11. Wuth ciökä 20, bɛth 8 wä kɛ 11. Nɛmɛ ɛ cuɔ̱ŋ mi part of the Ten Commandment kiɛ tëëkɛ lueek da̱ŋ wäl. Ca wä ti̱i̱t cäŋ lɔ̱ŋä Kuoth in gɔaa rɛl rɔ. Ni̱n da̱ŋ bäkɛl lɛn kä cak lätku diaal thi̱n. Kä cäŋ in bärɔwdiɛn ɛ cäŋ lɔ̱ŋädä. Kuoth duni Kuoth Nhial cu lɛth thi̱n ji̱n amɛnɛ gaatku kɛ nyieeku kɛnɛ mɛn ɛ laatku kä cu amɛnɛ ɣɔɔku kɛ jal wec mi ci dhɔr ɛ nyuɔ̱ɔ̱r, ku ɛn Kuoth Nhial cä nhial kɛnɛ piny cak kɛ yiër mɛn te rɛydiɛn kɛ ni̱n da̱ŋ bäkɛl. Kä cua lɔ̱ŋä kɛ bärɔwdiɛn, kɛ kui̱c ɛmɔ ɛn Kuoth Nhial cua cäŋ lɔ̱ŋä puɔth kä cua jakä mi gɔaa mɛrɛ rɔ. Ŋu la thiecdan ɔ a wa ɛŋu din mith ci Kuoth ɛ lat ɔ kiɛ ci Kuoth ɛŋu nɔ kɛ kui̱ ti̱i̱t ɛ cäŋ lɔ̱ŋä? Ɛ jɛn ɛnɛ canɛ cäŋ lɔ̱ŋä canɛ jɛ ti̱i̱t. Riet in ca lat kä thok wa ni ɛ wa remember. Tɛm jiök jiɛ remember kiɛ tim duɔɔr ɛ mi ci pa̱r wi̱i̱c. Jɔɔc ɛ ɣöö kɛ run tëë kɔn tëë dee ji̱ Israel te kɛn kä Egypt cikɛ ŋut Kuɔth Nhial ci kɛn a pa̱r wi̱i̱c ɛmɛn i̱ cäŋ lɔ̱ŋä. Ca dee jiök i̱ ti̱i̱t duɔɔr kiɛ tim duɔɔr mi kɛn i̱ mi ŋa̱cni wän. Ɛ nyɔk bɔ jiök ji̱ ɣöö ku remember ku nɛmɛ a piece of important information, a important information mi lat kɛ ji̱ ɣöö tëëkɛ ti ŋuan di pa̱r wi̱i̱c di ŋuan ti dee tuɔɔk, but tëë kɛl mi go̱o̱r kɛ jɛ ɣöö bi tim ni gɔaa ɣöö bi cäŋ lɔ̱ŋä Kuɔth Nhial bi ɛ ti̱i̱t. Ji̱n bia lät ikɛ ni̱n da̱ŋ bäkɛl, bärɔwdiɛn bi lɔ̱ŋ. Wa ciɛ ji̱n kärɔa wa family du kɛɛliw, gatdu kɛ nyaadu, ciɛkdu. Wa bia lɔ̱ŋ teni ji̱n kɛ la̱a̱t kɛ bä wa lɔ̱ŋ kɛn kɛ ley cieŋdu lɔ̱ŋ kɛn. Ci ben ni jal a te dhɔr under your responsibility wa lɔ̱ŋ a. Why? Ca ji̱ kam reason wanɛ mɛ. So ca cäŋ lɔ̱ŋ ya lat wee jɛn i̱ cäŋ lɔ̱ŋ a Jehovah kiɛ cäŋ lɔ̱ŋ a Yahweh la Kuoth Nhial, Kuoth Israel. Jɛn bi lɔ̱ŋ kɛ jɛ. Ku reason la ŋu wa mëëdan ci nhial kɛnɛ piny cak tɛmɛ luɔc ji̱ kɛ tuk ca wa ci kɔn ɔ kuɛn. Kɛ ni̱n da̱ŋ bäkɛl, bärɔwdiɛn cua cu lɔ̱ŋ kɛ jɛ, kɛ kui̱c ɛmɔ cua cäŋ ɛn bärɔwdiɛn cua jakä mɛ gɔaa mɛrɛ rɔɔdɛ. So ca kɔn lat reason kɛɛliw min ti̱i̱t kɔn cäŋ lɔ̱ŋ kɛ jɛ. Again, ŋut kɛ dɛ ti ɛ cäŋ lɔ̱ŋ Kuɔth Nhial. Go̱o̱rɛ jɛ ɛn ɣöö bi ɛ ti̱t ciɛ ji̱n kärɔa mɛn ni diaal tin te under your responsibility. Canɛ kuɔɔk kä thiecdan in jɔakdiɛn. I̱ jɔakdiɛn ca kɔn la ruac ɛmɛ thi̱n. Ɛ wa ɛ ruac ŋukä ca lat ɔ ca lat wanɛ mɛ mi ka̱n mi lat kɛ kui̱ nini tin kɔ̱ŋ. Ruac ŋukä ca lat ɔ mi ka̱n mi lat kɛ kui̱ nini tin kɔ̱kiɛn kɛ bɛ wä lɛ wanɛ. Ɛ wa kä barɔw kä cäŋ in barɔwdiɛn ɛ cäŋ lɔ̱ŋädä Kuothdu ni Kuoth Nhial. So ɛ wa rɛy nini da̱ŋ bäkɛl in kɔ̱kiɛn thilɛ cäŋ mi ci Kuoth ɛ cɔl i̱ ɛ cäŋdä. Okay, so reason ɛ cɔl Kuoth cäŋ in barɔwdiɛn i̱ cäŋdä wä bɛ kulɛ la rɛlɛ ciɛ jɛnɛ. So ni̱n da̱ŋ bäkɛl ɛ kɔ̱kiɛn kɛn kɛ cɔl i̱ ɛ cäŋdä but kɛ nin ti jɛ kam raan. Alright, Kuoth cɛ i̱ ka̱m ni̱n da̱ŋ bäkɛl kɛ ɣöö bi lɛt thi̱n. Bärɔwdiɛn cɛ wee cäŋdä, wee i̱ yɛl i̱ cuarɛ i̱ nyuakä, berkɛ ca lɔ̱ŋ kɛɛl, berkɛ can tëë cä la̱t can kɛ celebrate kɛɛl. Alo cäŋ lɔ̱ŋä, cäŋ celebration, ku kɔn celebrate ni tin ci Kuoth kɛ la̱t, but also cäŋ mi lɔ̱ŋ kɔn ku ci kɔn cu jɛ dämɛ, we've been tired, ciɛ jɛ nä, but banɛ lɔ̱ŋ, ciɛ kɔn kärɔ, mɛni ni tin te kɔn kɛ responsibility kui̱diɛn, bikɛ lɔ̱ŋ, gaat kɔn, nyiee kɔn, mɛni la̱a̱t kɔn, bikɛ lɔ̱ŋ, mɛni ley tin te rɛy cieŋ mɔ, thil ram bi lɛt, right? Ku wä di go̱o̱r Kuoth ɣöö banɛ lät te ni kɔn tin ci kɔn kɛ la̱t rɛy ni̱n da̱ŋ bäkɛl, banɛ bɛ nyuak kɛ jɛ kɛɛl. So nɛ mɛ, jɛn in ca la̱t kɔn rɛy ŋi̱i̱cä dan. So ŋu ci kɔn ɛ tɛmɛ, ci kɔn ɛ jek ɛn ɣöö ɛn cäŋ lɔ̱ŋä, ɛ cäŋ mi ci Kuoth ɛ ka̱m naath, cɛ ka̱m kɔn ɣöö ni kɛ ciöök ɛn scripture reading ɛ kuɛn kɔn ɛ. Wa ji̱n wa tiet cäŋ lɔ̱ŋä, right? Ku gi̱i̱ ɔ tiet ɛ, wa ɛn bɛ ji̱ poth. Okay, bɛ ji̱ ka̱m ni nhial. Ci Jɔ̱ɔ̱n cɛ wä ta̱r i̱ yiëë kɛ cäŋ kua̱r. Yes, cäŋ kua̱r tëë meaning ti ŋuan dee luni cäŋ mi Kuoth bɛ wä bɛ bi luk kɛ jɛ, but cäŋ in ca lat i̱ cäŋ kua̱r, a bärɔw ni̱ni, mɛn cɛ kulɛ wee cäŋ mɛ i̱ cäŋ dee ca poth. Wa cäŋ mɔ ca lat kɛ kui̱ ŋa? Ca lat kɛ kui̱ ran. Wä bi raan bɛ lɔ̱ŋ kɛ jɛ, ka̱n lat kui̱ ji̱ Jews kä rɔadɛ. Tuɔɔk rɔadɛ nɛy, tuɔɔk rɔadɛ cäkɛ, ci Kuoth ɛ lɛɛc gölä kɛ wee cäŋ mɔ, thilɛ lat mi cɛ lat thi̱n, right? Cɛ poth, I mean, cɛ special blessing cɛ kueŋ rɛydɛ. Kä ŋäc kɔn ɣöö rɛy lätni Kuɔth diaal, wathɛ ram mi dee kɛ gɛr, nobody can change them. Kɛ ɣöö kɛ lɛt Kuɔth. So tekɛ thi̱n. Right? Cäŋ lɔ̱ŋä bä ci kɔn i̱ ci go̱o̱k ŋuɔ̱n jɛ. Ɛ kɛn ma ruac jɛ lat kɛ kä päm Sinai kɛn ni ben. Mi luni ɣöö mi ci ma ruac Sinai cɛ bath. Ca dee wee i̱ ci cäŋ lɔ̱ŋä cɛ wä kɛ jɛ kɛɛl, because cäŋ lɔ̱ŋä ŋuɔ̱n jɛ kɛn päm Sinai kɛn ni ben. So nɛmɛ ɛ jɛn in ca lat kɔn rɛy ŋi̱i̱cä. Min walɛ te kuan wä kä conclusion kiɛ riet in jɔak in te rɛy ŋi̱i̱cä dan. Riet in jɔak ca wä nɛ, ca wä kä min ca lat rɛy Bible, ca wä cäŋ lɔ̱ŋä, ala Sabbath, wa jɛn cäŋ kua̱r. So ci kɔn a jiäk ɛn täämɛ ɣöö thilɛ scripture mi ku jɛ support ɣöö i̱ cäŋ kua̱r in te Jɔ̱ɔ̱n rɛydɛ i̱ ɛ Sunday. In contrast, kiɛ on the opposite, cäŋ kua̱r in dee kɔn a jiäk mi ku kɔn lanɛ jɛ i̱ cäŋ diaal a cäŋ kua̱r rɛy ni̱n da̱ŋ rɛw ti̱ti̱, daa Saturday kiɛ Sabbath. Jɛn cɔal kɛ mɔ cäŋ kua̱r, kɛ ɣöö ci Kuoth a cɔl ɣöö, "This is my day, is my Sabbath." So jɛn dee cɔl cäŋ kua̱r ɔ, banɛ wä jiäk rɛy ŋi̱i̱c te ben nhiam tɔ. So dee jiäk ni ji̱ ɣöö ci lɔcdä tɛth kɛ ɣöö ci rɔ matdä. Please, nɛmɛ /cia attack kɛ ga̱n manä kɔn ti ti̱t Sunday, but go̱o̱rä jɛ ɣöö open your heart, lɛp lɔcdu, thiec rɔ ŋu mi lat Kuoth rɛy riet ni kɛ, kɛ kui̱ ŋi̱i̱c te ti. Ɛn dee jiäk ni yɛ mɛn i̱ cäŋ ɛn dɔ̱diɛn, bia tekɛ mal, ɛn dämandu ni Panom Top. Mi ken i̱ page ɛmɛ ken in a guɔ̱ɔ̱r, ɛn i̱ cua pɛr wec ɔ bia guɔ̱ɔ̱r. Kuäär malä, yɛn diaal puɔ̱thɛ, bia tekɛ mal.